Digga meese nu Kafathe Telebizhina haydhosondo. Nu saata bona yeke yeke woriya um'a xarathen intiri ta woynabe Admas Phexros beetanne hafte doniti. Gutilendi onthe be'ane elqisko kadisi goge elqa haftisi gaaththiri adrejajetane kitito shincha Gobi worade Bilxiginne Parte xaafe keeta arsen. Woriya nuri bontheneri Gobi worade taate danisabe Daakako hayphoto. In madirek dani firqe tosa ga'en worada taate keytisane Bilxiginne Parte xaafe keeti halaf maazi meesen Buzayi Tesfayi gutilendis habtisen aabane gogisen gaathe sumi baare adrejajetane kiita koytisus eris nashi worade darajen doomisen diqe kiitisko aakise kiitako gutilendi yekisen elqen mirqitho shencha nashen. Naazi Buzay daakane gutilendi liige ukkurendikko bestos isse isse tatiske elqindisko laami baari de'en wolqane ariyisko diqe kiite sumi ga'i baasko baare phorisko laamisiri hamo shencha elqisen. Ere sumi Gobi worade Bilxiginne Parte gutilende liige xaafe keeti halaf maazi Kaasawun Allalli gutilendi onthe be'ane elqisko um'i issa kadise adrejajetane kitito shencha arsisen. Daakane tunketke diqane laamisko e boyiri mini kitito shencha naagisos yezikko nashen. Ere sumi tosiri kadisosh yezen sanadisi giddisen. Gutilende liige xaafe keeta halaf maazi Kaasawun Allalli gutilendis be'os wodiye politike elqane elqi kititosh kiitisko besen. Ere sumi keetiqa beshe oocane elqis giddisen. Meesen Buzayine naazi Kaasawun Allalli elqiri woshakko imen. Worade liige ukkurendine manka be'os qabale manajerendine in zorti dani gubayakko mayen. Kilile sheni korkore woy merde baris kaysiri kadisos mirqe sheni baare daraje darajen de'en zorte keeta keso shincha kilile zorte xaafe keeta arsen. Woriya nuri borsenneri kilile kaate dansabe Attum Dorcayi qa hayphoto. Kilile shenden korkore bari qay bara laago shenchane laagiso shencha daraja ga'i kilile mikire xaafe keetin wosa obsenbe. Debube yafa wodhos qatin Tophiye athende kilile faxe biira kilile tuukkora kayso shenchane laagiso shencha be'iri bonnoses bonnospe. Ezi zoone mikire keetendine halafe kilile mikire keetin athende irta irte toy de'en laaggose komitendi gubaya ma'ennes arsisenbe. Kilili tuuken korkore bara laagiri bonnoses bonnose bokkis onsis laagiri bonnoses barqay de'en daraja mikire keeto ye halap maazi naazi Wondim kurt hane baren minthi kayso shenchane kiititiri bonnoses barqay wosa obsenbe. Kilile faxe xaafe keet oni korkore bara laagisiri bonnoseri faxe kiitathende bokka laagi laagi doomisen kiititoshes kiitathendi onthisi yeke kiitathendi yeeta hami kiitito shencha kiite sumi imisen bokken kiitito shencha nashenbe ezi barqay wosa obsenbe. Won bara kayo shenchane kiititiri bonnos bisi nen dhessa imisi daraja xillisine barene ombisen athende faadna kayso shenchatisi ophiri bonnospe ezi naazi nashathi naazi Wondim de'en daraje mikire keetendi minthi korkore bara kayso shencha barqay xooxe elqa gaaththiri bonnospe ezi barqay wosa obsenbe. Kilile mikire keetin do'ose komitendi barqay bara kayo shenchane geedi bo'o shenche faxe xaafe habti kiitito shencha kiite kiititiri bonnoses bonnose irta bonthen boqendishi kiita bara irta bonthen boqendishi kiitendi bonthen irta boqendishi kilile faxe xaafe keeta minthi kiititiri bonnoses barqay wosa obsenbe. Biira de'en ukurendine meese meese kiitathendiko kilile gaatha gaathi gaathito shenchane kaali woshi be'iri tatisiri bonnose paadne irporta doomsen gubayabe ezi arsisenbe. Gubaye killili mikire keeti do'ose komitendine zooni mikire keetin ukurendi yeke bonnoses atsende abti ma'ennes barqay wosa obsenbe. Zooni akkon elqa kadisen merde bara gamme atha bare toyane boris ganchiqa nagi uten ganche haxisko kaysi wokkisa nagiso seris Kafathe zoone paxe mamira arsen. Bongi katamiko baris kaysidi kitiko qaren woriya nuri bonthenir Kafathe tate dansabe Daka Hayboto. Bongi katami merde bara geytisos dochendisi himxi uten haxendisi bursi tatise kiita minthi kititi de'en katami bore hizbendi giiden golendisi tatisi kaysiri irta kadisen golendisi Bongi teknike koleji de'en merde bara geytisos gola kadisen goliri haxendisi bursi dochendisi himxi golendisi tatise kitako mini hamoshincha yezen. Hizbako daraje darajen boris mirde baris ebos bina geytisos golendisi bina geytiske gola kadisiri hinza imisen agoberendis bozbe bozben gaathi erencha akimende immos ashtendis taten gaathi ba sine keetathis paxa naagisosencha koytisosoris nashen. Indanen Kafathe zoone faxe mamere halafa naazi Akilil Asafi oocen oociri mashina imi gaathen Bongi katame aqisane indani mirde bara kaysiri giide kiitendisko kititendindisi galaten. Daakane elqa kadisen hanthe wodiyen asis besha dubtisos mirde baris kaysiri hizba manka kadisen goleri hizbendisi mirqe kiita besha kiitisoshincha elqisen. Mirda geytisos dochindine axendis kaysiri Kafathe zoona faxe mamirane Bongi katame faxe keetane habti kiititen. Gijendine haxe sheni de'eni mola naagisoshincha mole kiitiri bonno seerisi Debube oyafe wodosi qati Tophiye athende killile goshe biira arsen. Woriya nuri bontheneri killile tate danisabe Attum Dorcayqa hayboto. Gijane axe sheni de'en mola naagoshencha mole sumi minthi kititiri bonnoses Debube oyafe wodos qatin Tophiye athende killili goshe biire halapmazi arsisenbe. Biira gijane mole gaanna limate toy halapmazi ma'ane ma'e seera minthoshencha imi katame sheni do'osiri efkari bonthoshencha mole sumi kiita thendi Bonge katami kiita minthe silxana imisennes barqay wosa obsenbe. Gubaye tosa tosten biire mitikkile naazi gijane axe shen de'en mole gaanna kayko goshencha ma'a ma'oshenche tatisiri bonnoses arsisenbe. Killile sheni 4 miliyeni qay kaame athendi do'ospe ezi nashathi naazi Taammani Beshe ori tuukkose gijendine axe sheni de'en mola geytisoshencha minthiri bonnoses barqay wosa obsenbe. Jeshane jeshe gaaxa killile ente sheni 377 miliyone gozi qay kaama danennes hantha 559 miliyone gozi qay kaama danennesne yeka dere mooli qay 565 miliyona diqisiri bonnoses naazi barqay wosa obsenbe. Eriqay daaka de'enneri achane ache gaaxa ente sheni 21,000 toone toona sinadoytha 96,000 tooni qay danenbe ezi nashathi eriqay yeka 1063 juuci qay kaame ente sheni daniri bonnospe ezi halapmazi naazi barqay wosa. Meesen nu Kafathe televizhin aydosondo hantha boniri intiri yeke yeke woriya bonthon intinne habta deennabe tani Admas Phexirosbe eqennu programene habti dinti yeza xaafen diggen.